काका, सोयाबीन तो चार-पांच दन की और पामणी रई गी है, खतम या तो। बीच में पाणी पड़ी ग्यो, नी तो अबे तक तो फोतरा उड़ी जाता आपणा का। अरे, सोयाबीन को बीजवारो ही नी वेगा, अबके तो घर को, मोल लाणो पड़ेगा। और जणी साल मोल बीजवारो लाओ, वणी साल 8 ने 9 हजार को भाव रे कुंटल को। तो थारे पास सोयाबीन पड़ी वेगा नी पुरानी वाली, के वेसी दी? अरे, सोयाबीन 5400 ने 5600 की थी, पाँच-छह महीना पहला। वन टेम तो नी वेसी ने, अबे महीना खान पहला वेसी, 4700 में वेसी ने आयो है। और हमें 800-900 रुपया कुंटल का खाड़ा खादा हमें। ने तेल को भाव देखो तो 140 थी हेटा नी आई रो है, ने सोयाबीन तो 47 ने 48 की रई गी है। ने काओ टमाटर, टमाटर तो काओ 200 रुपया किलो विक्या ने। ओहो, टीवी वारा ने तो टमाटर तोकी तोकी दिया। आपणे पास टमाटर कोनी तो 200 को भाव वई ग्यो। ने टीवी वारा देखो तो खरी, कांदा को भाव के बढ़ी जा। आखो दन कांदा ही कांदा बतावे, पूरी टीवी लाल कर दे। अरे पूछो मत, चैनल वारा ने समाचार वारा की तो, अबार पेट्रोल डीजल पे 1 रुपयो कम कई वई जावे, आखो दन वणेज वणे बतावे कि 1 रुपयो कम वई ग्यो, 1 रुपयो कम वई ग्यो। अशो लागे जैसे कोई फ्री में तेल वाटवा लाग्या वे। आपणे फसला का भाव बढ़ी जा ने, जैसे सब्जियां का ने, कांदा का ने, टमाटर का ने, लसणा का ने, सोयाबीन का भाव बढ़ी जा ने, पसे की वी के महंगाई बढ़ी री, महंगाई बढ़ी। ने आज सोयाबीन हुकई रा तो क्या ग्या वी सब कैमरा वारा, समाचार वारा, क्या वी? वणा बुलाओ, या बताओ के भाई माने फसल का पैसा लगाया वी वापस नी वी रा, तो अबे बार बार बताओ ना टीवी में माका सोयाबीन। पोर माने लसण ने कांदा 1-1 रुपया किला में वेस्या, तो ही कोई कैमरा वारो नी आयो। ने आज लसण का ने कांदा भाव के बढ़ी जाया। हाँ, बिल्कुल थेला पे ने मंडिया में ने कांदा ने लसण है, उसी, उसी कर देगा। जैसे कोई किसान करोड़पति वई ग्यो वे अणा भाव थी। अरे, कदी कदी भाव आवे, 100 दन में एक दन। आवा दो कोनी किसाना के भाव, कई कैमरा वारा उसा निसा कर दो ना, सब किसाना है। अबे लो शा, ई सोयाबीन हुकई रा, 25 किलो वीघा का तो आपणे अणे ओरिया। ने डीएपी बुक्यो, 1200 रुपया को कट्टो आयो 50 किला को। खाद का भाव भी बढ़ी ग्या। ने ट्रैक्टर ती वायो, डीजल 100 रुपया को तेल भरी ने, ने महंगी दवाया साटी हेड़ा की, हैं? ने पाणी नी पड़ रियो है, अतरो खर्चो लगाया बाद एक बोरी सोयाबीन नी वेगा। तो जो आप महंगाई बतावे, वी किसाना की स्थिति भी तो बतावे कि पाणी नी पड़ रियो है। कई कई करो किसाना बले। अरे बताओ रे, यहाँ खेता में नी आवे, यहाँ तप्पे, वी तो किचन में जावे। ये किचन में टमाटर गायब वई ग्या, किचन में कांदा गायब वई ग्या, किचन में आलू गायब वई ग्या, किचन में सोयाबीन तेल गायब वई ग्यो, भाव बढ़ी अणा का। वी तो वहाँ बतावे, गृहिणी को बजट वगड़ी ग्यो। अबे कई खागा, भूखा मरेगा, महंगाई बढ़ी गी। वणा या मालूम नी पड़े कि कई खागा ने भूखा मरी ग्या, किसान उगई रियो है, किसान के पास जई रियो है पैसो, तो किसान की स्थिति तो हदरी री वेगा थोड़ी बहुत। 2 साल पहला सोयाबीन का ने रायडा का ने धणा का भाव अबार ती भी ज्यादा था। मजदूरा का ने डीजल का ने खाद का भाव कम था 2 साल पहला। तो 2 साल पहला जो इनकम वेती, जो आमदनी वेती, वतरी आमदनी तो अबे 2 साल बाद वी नी री है। समय के अंडे महंगाई बढ़ी री है ने आमदनी कम वी री है। तो किसान धनवान नी वी रो है, किसान और गरीब वी रो है। या बात घणे को जणे हमजणो चावे, वी तो हमजी नी रिया। अबे केवा मेला थी कई वे। हे मारा इंदर राजा, अरे कोई माकी नी हुणे ने कोई माकी नी हमजे। तू तो हमज, थारे तो नगे ई रो पूरा जगत में के फसला हुकई री है। थारे सिवा कोई कोनी माको, पाणी वरे दे इंदर दादा। पाणी तो वराजगा, तू तो टेम पे वरा, तो थोड़ो माके मुंडा में निवालो वंसी जा। दर्शकों, बात कायदा की वे तो चैनल ने वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब करजो ने वीडियो आगे पहुंचाजो, ताकि जो निर्णय ली सके किसाना के बारे में, वहां तक बात पहुंचे ने वी निर्णय ले, ने किसान को दुख हमजे, ने किसान जगत में फायदो वी सके।